Tun tpar samsar ran Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 22. Pabuli Kchiir Laaidon. Malam 1. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 2. Aaron le mchapa le ngi nei kming dok sou krema naran nei kihin Israel nau rek ka do perlan do mmaan ni nei kming kchiir dok sou kre in roni me, nia Mukpu ava ping. Malam 3. Langlam mi Israel nau rek mkheng thungki asurul in kumi khati Mukpu hin do don dok kchiir do ava hin kbur dati mnai ungu mukso krebi anto lumia nei ka ngi kdiau sra adi ra ason piklam, nia Mukpu ava ping. Malam 4. Aaron surul rek thungki raisik thung mi mata dir buk tong mek dati mingi mburdat alani mkertlau dungi nei kihin then kchiir dosak roni me. Mmaan kumi khat ti kdiau lung kmai da kbur do kmai tida mata mma mdak sa thungki kthuk mdi kmai dok sora. Malam 5. Ungu mma ngi do thun kro nu thon krok ma chocho khau nu thon bi mata kbur mek dati mim nor sak dok bi. Malam 6. Anto lu kthong kmai mia pum yin tu khimkhei kbur ungu mma ngi mdak kultruk ma then kchiir dosak roni me. Malam 7. Kni mthlak dok dili mma ava ktlau rora audil rongi kchiir then dosak rora. Leia mma then na avada. Malam 8. Thina ngi kdiau sa mata sap kim dosak rang peme mma ngi anto lu sa da mbur roni me, nia Mukpu ava ping. Malam 9. Ava leiji mma ni nei kpau trum troi da do dan sa ran mma ni anto mukso kre in bi pnu arvei lam dan le kdi men slam ra Mukpu nei mmaan kdo pertlau dok. Malam 10. Lerki mingi kchiir then dosak roni me, malpangi kpal lerki thimpu rek mata sra orim de thloi bong mingi then kchiir ksa roni me. Malam 11. Pdainu thimpu ngi msuk ora mdo rem sak dok mkurthut bi in mim kheng ungu suk or ava rukva then kchiir mdo sak rora. Malam 12. Thimpu sanu ngi klok pam tha in mne sak bi mma ngi then kchiir mdo sak roni me. Malam 13. Pdainu thimpu sanu mei khunu mata bor mdo thlot pthi dok ungu nau khor mlai yur nawi mpa hin dil kinle sa mkurthut bi mma ngi then dosak rora. Pdainu dun ki miva dosak roni me. Malam 14. Kumi khat ti dei msora then kchiir msak dok bi mma ngi mdosak dok sruk pranga pkheu don le thimpu hin ksoi ra. Malam 15. Mukpu hin Israel nau rek thlai don ava thimpu rek ki ksau da kpur thlai roni me. Malam 16. Mmaanni then kchiir sak me arlaanni antok tlom kurthut inbi, permak slam ram leija Mukpu ngi kudu pertlau piik lam. Malam 17. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 18. Aaron le mchapa rek ungta Israel nau rek hin va pau athe piik lam, tdit ta Israel nau rek thungki don mata Israel nau rek thungki malmi ngi kpal charek dat don, paurel dok leiji Moses hin chla tlai don in pha thung va kaka tlai don da don ran. Malam 19. Atarot piik ran sil don, kel ram don, mata kel don, pa ji sang ungu klim kbi ktak da don ra. Malam 20. Naanni klim kbi pumi nai adon inbi ado piik in ro ni me. Malam 21. Ungta pumi khat ti Mukpu hin tlai kdon tlot chaak bi mpaurel do perkum narang lei dat don, chla dat don, don khal rek thungki mma ngi ktrasi ngim dodi klim kbi ktak lou don le Mukpu hin tlai da don chaak ra. Malam 22. Mukpu hin tlai da don, don khal ava mik tot, kuk beng, kuk yeng, ktrokit, hi kbusa, kpan, kti, kbi pum, klim kbi pum, Mukpu hin sulbur tun kaka tlai don adu don in ro ni me. Malam 23. Sil dat don, kel ram dat don, kerkel re ni mdung ksang mata kerthit re ni mdung ktoi lua lemna chla ngi adu don chaak in kro ra. Pdainu phang khat liti adu pertum in kerthut bi ro ni me. Malam 24. Ungta don khal rek thung ngi mthi phok da sarang do atle mi dudu kulna ava lua Mukpu hin tlai ji adu don in ro ni me mata paam thung ngi anta lua tlom am rang pme. Malam 25. Ungta paam tlok ki thenpen mata don khal renda Rinpu hin tlai ji adu don ran pme, mleija mmaanna klim kbi pumi ktrokit kurthut leiji arot piik in ni me. Malam 26. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, sil don, kel ram don, kel don, mma ngi mpluk dok dili ni tikhiu lik thung va mnu ngi dokai dat ra, mni tret na ni thung ro ngi Mukpu hin mei thu kaka tlai don adu tlot in kro ra. Malam 28. Ungu sil don, kel don khat da thu mnu le mnao ki jau ve ro ni me. Malam 29. Ungta naanni Mukpu hin penpa tlai don atlot in pha thung va tlo kro adu don chaak ran. Malam 30. Naanni adu don in then ava minit khat te du chaak dok ran, mapduk ni kvei ro ni me. Nei Mukpu va ping. Malam 31. Ava leiji nei kpau ren arki in ra nong atlot atlo san, nei Mukpu va ping. 32. Ungta naanni nei kming kchiir dok sau kre in ro ni me. Israel nau rek thu kperthang si ngi adu tup sum chaak naran naan akpertlau san Mukpu nei ping. Naan Rinpu kur thu narang leiji Egypt paam thungki nei adok tren thu in nei Mukpu va ping. Vali mavang tunni ki Nowlam rek maa 22 tprcham ina ktua hok si lai khat tprcham. Kriang sakim ten pan pun Jisu su chat lai pisan sa Jisu ming. Amen.